Bila wʋman amma la ka ti bɛ kɛlisi bɛ na. Phone kan ni kɛlisi wʋman amma wʋsa ni ye tablet kan mɔr maan video, video kaŋa la. Because nɛ'ɛŋa anɛ, di ka' Facebook nwa kan bɛ, nɛ'ɛŋa ko anɛ video mɛŋir ka man bɔɔd ye nɔk send ni ti group nam pʋʋgin ka ti nyaŋi dɔlisi sʋŋi ti taaba bi'ela. Ti di kɛnɛ ka memory la, la'ad nam zu'oe nɛ tablet la pʋʋ ka group, group nam bɛ. Ti di kɛnɛ ka la'ad nam zu'oe nɛ, man ye m maal video nam, di ya'a kɛn bi'ela bi'ela ka stop ye di pɛ'ɛl. Sɛɛ ka nyaŋi delete, delete la'ad nam ka nyaŋi kɛn. Ti na sɔs ka bɛlim. Tɔ, m na gɔs ka tʋm tʋʋm kaŋa ka bɔ dabsa, m na bɔ dabsa ka nyaŋi maal, di nar ye di a si'em wʋsa. But m na maan video la kɛn bi'ela ka ya ya'a ti bʋ nyaŋi wʋm, ya baŋ ka man pʋn dɛŋi yɛl.